उत्पत्ति हवार कुछु साधनला बताइ छै शास्त्र। इला साधन द्वारा जैर कुलत वंशत जदि बेटा नी छै, उर कुलत वंशत जे छै से बेटार उत्पत्ति करबार चेष्टा करबा लागे। उला साधन की हय कहले, एकटा हरिवंश नामेर पुराण हय छै। इर हरिवंश नामेर पुराण जदि विधि विधान पूर्वक लगायने उहार पाठ प्रवचन जदि सुनाल जाय, त जैर कुलत वंशत बेटा नी छै, उर कुलत वंशत बेटार उत्पत्ति हवार संभावना रह छै। एकटा सतचंडीर पाठ, सतचंडीर पाठ कहै छै उला, आश्विन महिना जैला दुर्गा घरला कलसा थापे कुना जैखान चंडी पाठ करे छी, उखान चंडी पाठ घरत कलसा थापे कुना, माँ दुर्गार प्रसन्न करिए कुना, उहार ठिन से भी पुत्रेर वरदान लुआल जा छै। एकटा भगवान शिवेर आराधना, भगवान शिवेर व्रत करिए, पूजा करिए, पाठ करिए, उहाक प्रसन्न करिए कुना, उहार ठिन से भी इर पुत्रेर वरदान लुआल जा छै। त इला इला माध्यम द्वारा जैर कुलत वंशत जदि बेटा नी छै, त उर कुलत वंशत बेटार उत्पत्ति करबार चेष्टा करबा लागे। आब इर जे बेला बेटार मुख देखे छै जैर बाप माँ, उहाँ जे छै से ओइ बेला पुम नामेर नरक से मुक्ति पाइ जा छै। इसीलिए ब्रह्मार इहार नाम दे दी छै पुत्र कहे कुना। पुत्रेर मुखे देखले मुक्ति मिले छै। त इसीलिए उहार ब्रह्मार नाम दे दी छै पुत्र कहे कुना। इहार दुइरा नाम छै, एकटा पुत्र, एकटा संतान। पुत्र किया कहै छी? ओइ पुम नामेर नरक से मुक्ति मिले छै, इसीलिए इहार नाम कहै छै पुत्र। आ संतान किया कहै छी? त इहाँ सनातन धर्मेर पालन करे छै। सनातन धर्म कहाँ कहै छै? जैला बाप दादो काल से हमा जैला नियम धर्म मानि आइ छी, उर नियम अनुसार जैला बेटा चले छै, उहाँ संतान कहला छै। आ जहाँ उर नियमेर उल्लंघन करे छै, उहाँ संतानेर गिनतीत नी जा छै। त इसीलिए पुत्रेर महिमा जे छै से बहुत बड़ छै, इहार वर्णन करिए कुना साध्य नी छै। पुत्र जे छै से भगवान विष्णुर अवतार हय। बेटा कहबार जिनिस त उर भगवान विष्णुर अवतार हय। केरंग भगवान विष्णुर अवतार हय? त एक समय मनु आर शतरूपार बेटा नी छिल। अमा बेटार बादे तपस्या करबा गेल जंगल। जंगल जाय कुना घोर भगवान विष्णुर तपस्या करी। तेने सुना भगवान विष्णु प्रसन्न हयने आसी छै वरदान दिबार बादे। आसे कुना पुछारी करे छै, ल मनु शतरूपा, तमा किसेर बादे तपस्या करछन, तमार की लागे? तीन चोटी मांगबा कहल कि तीनों चोटी अमार मुखखान से निकलिल, पुत्र, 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 हमार बेटा, बेटा, बेटा लागे। त भगवान अंतर्दृष्टि से देखिल, त अमार त इरो कोखत इरो जलमत त बेटाई नी, आगिला जलमत हवा पारे। तेने सुना कहै छै आसे कुना, ए मनु शतरूपा, तमार इरो जलमत इरो कोखत बेटा नी छकन, आगिला जलमत हवा पारे। तेने सुना मनु शतरूपा कहै छै, प्रभु, जब इरो जलमत इरो कोखत बेटा नी हबे, जदि आगिला जलमत हबे ना, त हमार तमारे लखाती बेटा लागे, याने तमारे बेटा लागे। भगवान तथास्तु कह कुना वरदान। ओइरो मनु शतरूपा दसरा जलमत आसे कुना देवकी आर वसुदेव जी हयने जलम लिले, तेने उहार कोखत आसे कुना भगवान कृष्ण जलम लिले। त जे बेला देवकी आर वसुदेव जीक ले जा कुना उर कंसर कारागार बंद करे राखिसले, त ओइ बेला आसे कुना भगवान विष्णु ओइ शंख चक्र पद्मधारी रूप लिए कुना होतना अवतार लिले। त उहाँ त कहै छले, "हमाक तम्हारे लखाती बेटा लागे।" त जे बेला वरदान दिबा गेसले, उ बेला त भगवान विष्णु शंख चक्र पद्मधारी रूपत छिले। त ओइरो रूप जा कुना अवतार लिले।